Kuya Raymi puchukarikuymanta, kayshina Hatun Taki llaktamanta tushukkunata charipanchik. Para finalizar, tenemos al grupo de Atuntaqui, la danza. Esta es la finalización de Kuya Raymi. Kuya Raymi puchukarikukpi, Hatun Taki llaktamanta tushuy rikuchik mashikuna. Cercado llaktapi kanakupanchik. En la comunidad de Cercado finaliza Kuya Raymi de esta manera. Kay kamamutami karanchikta punlla, peguchi mamakunaman. Tukuy shunkuwan pikuna. Kaymi pacha wayra. Igual, igual, kunama, tukuy shunkuwan. Taki por habernos representado con una pieza de su danza. Shina kakpika paykunatapash yupaychapanchi nipanchi, paykunapa tushuykunata kayman rikuchishkamanta. Shunkumanta yupaychapanchi puchukaykaman kay Kuya Raymipi paktalla yallipashkamanta. Shinapacha Hatun Taki llaktamanta tushukkuna shina rikuchishpa yalliparka kay Kuya Raymipi, nachu, Cercado llaktapi. Yupaychanka munapanchi ñukanchikwan paktalla, paktalla kay Kuya Raymipi pakta yallinakupashkamanta. Kikin mashikunata yanapak Rafael Pérez Anrango ña anchuripani. Kaymi kaparka Runa Llaktakunapa Kawsay. Agradecemos por haber estado con nosotros en esta fiesta de Kuya Raymi en la comunidad El Cercado. Esto fue organizado por la Chijallta FICI. Para el próximo año queda Kuya Raymi en Pueblo Caranqui.